So, welkom trigj fa een freschen Episode von Pludastund. Vondoag ha wie een Jast met ons, Randall Reimer von Jagüeyes. Un hee haft eene sea interessaunte Jeschicht. Wie haben disen Podcast, disen Episode sea enjoyed. Un wie hopen, daut hee daut selfst jefeelt. So, welcome, Randall. Thank you very much. I appreciate it. Daut es de ieeschte Mol siet, jo, daut haft aules met een wedding gift aunjefongen, met een Kjastjeschenkj. Een Kjastjeschenkj, jo. Un so, wuarom fang wie doa nich mol aun? Okay. Sounds good, jo. So, wie haben 12 Joa trigj aunjefongen met Mäl moaken. Un so wie befrieden ons aum 18. Januar. Dan kjrieejen wie eene Mäl, een Schroota to Mäl moaken. Fa een Kjastjeschenkj. Un onen daut wie ever wudden jedocht haben, daut wie wudden een Business aunfangen. Dan aunfungen wie Mäl to moaken von selfst. Un doa wieren soone rom ons, dee interessieed daut. Daut es Family, von eene Famielje, dee wieren interessieet, okay, Mäl, selfst Mäl moaken. Daut es, wäa haft von soont mol jehieet, wia daut soo, nä? Jo. So, dan fungen wie aun, dän 22. Moaz. So, wie wieren krakjt 2 Moonat befriet, aus wie de ieeschte Lusch met Mäl vekjeepen deeden. Wow. So, fa 2 Moonat haud jie fa junt selfst Mäl jemoakt un dan wia daut, this might be good business. So, de Idee wia nich, daut et wudd een Business jäwen, nich onbedinjt, nich? Aha. So, dit es nich krakjt de Mäl, met waut wie haben aunjefongen, daut es krakjt soon Model. De NutriMill, dee sent noch popular. Okay. Un dise haben wie nu noch emma stonen. Un met noch een aunjedenkjt, woo wie haben aunjefongen. Dise, dee kaun een poa Kuffel Mäl opp eemol moaken, jo, daut diet lang. Bie dit kjliene Jefeel woat daut, ekj saj, daut diet lang fa een Business, daut es toom vekjeepen. Jo. Toom tus brucken es daut fein. Jo. Dit schrift hia von een house use only, daut saul bloos toom tus brucken. Wie hauden äwa däm säwen. Säwen? Säwen sent dise. Un ekj tald mie äwa, wie hauden bie 30 Ton met soone dise kjliene Mäls jemält. Un wie vekjeepen dise nu, ekj weet gaunz nau, daut sent feine Mäls. Okay, jo. Jo, dee hoolen lang. Jo. So, ekj deed äwa däm opp, bie Goodwill en El Paso un soo, opp veschiedne Bazaars, deed ekj mie dee toop kjeepen, wan ekj dee funk, un dee haud soo feine Garantie. So, wan dee dan entwei jingen, dan deed ekj dee fixen doonen. Un soo steit, wie hauden äwa däm opp bloos een Lifetime Desch, haud wie säwen. Säwen sent, un dan haud ekj de, aus daut dan aunfunk dolla to gonen, un dan haud ekj tus soo, soo väl Stunden Mäl jemoakt met dise. Waut es fa een, un dan stal ekj soo väa, wan ekj nu weet, mott waut aunfangen to doonen. Ah, ekj mott fuaz aul daut diere Stuff kjeepen, nich? Oba spezell daut, daut es goanich mol needich. Kaust aul met eenjet waut, kaust du waut em Dreien kjrieen. Jo, daut es emol wada de ieeschte Tiet, wan du aunfangst, dan fält die jlikj 1 Million Dolla aun Schaufjelt. I mean, du woascht kjennen väl doonen met daut, oba du motst dienen Nomen oppbuen. Du motst, de Menschen motten daut vetruen, waut du deist, un dee motten dien Product ooda dien Service, waut du aunbeeden deist, dee motten daut kjanen lieren. Un dan von doa kaust du dan no waut Tiet, wan de Menschen die vetruen, dan kaust daut jrata moaken, nich? So. Un du motst daut Business kjanen lieren, nich? Un waut fa een bätra Wajch es daut small scale, wan du dan Fäla moakst, dee sent lang nich soo, woo wudd ekj daut sajen? Lang nich soo schädlich aus wan du eene groote Company best. So, fa ons, wie hauden, wie fungen met de Mäl aun, waut wie aus een Jeschenkj kjrieen, daut jo, so, wie hauden kjeen Jelt bie, werkjlich, nich? Jo. Aus wie trigjkjeemen von ons Honeymoon, dan pekjten wie ons ieeschta Sak met Weit opp. Aha. Daut wia dan een stätscha Weit, waut wie von doa brochten. Un dan haud ekj fa Moonaten, veleicht daut ieeschte Joa, emma Weit von doa jebrocht. Un opp eemol dan wort mie soo, wuarom well ekj nich mea Weit brucken, waut von hia es? Jo. Un soo ons ieeschta Weit, daut wia dan soone dise witte Weit, daut es nich krakjt dise Varietat, waut ekj hia nu hab, oba wie fungen dan aun un dan, daut ieeschte Stua wia opp Jagüeyes un dan wia daut bie dän Onkel, bie Pete un Sarah, äa Stua en 101. Okay, jo. Doa fungen wie dan aun, waut doa nomol aufbrend. Jo. Doa hauden wie ons Product dan bennen. Un dan lota deeden wie no Torreón. Un daut mie kaun soo wausen. Daut wie nu, wie musten, daut wie ekj dan väl jelieet hab aun de nutritional, aul de Etiketta. So Mexiko haft eene Norma, waut doa sajcht, woo dee Etiketta mott sennen, besonda met Äten. Un dan hab ekj soo, soo väl jelieet aun woo daut aules mott jemoakt. Un dan lieed ekj uk Photoshop to brucken, om mie selfst de Etikettas designing. Es daut een sea groota Hups von, woa wie sajen, du deist tus Äten vekjeepen, oba du kaust dus een, waut du nu hast, eene Lusch met aul daut doa bowen, daut daut eenje Distrikt es, ooda official. Soo een sea groota Hups. Wie hauden daut veleicht daut ieeschte Joa dee Stoop jenomen. Onse ieeschte Luschen, dee hauden bloos een bät een Etikett doa bowen, waut doa säd, daut wia de Vollkorn, daut wia integral, daut es waut dee veleicht Brootmäl wudden nanen. Un dan lota docht wie, well wie daut nanen, daut lat soo, daut wudd kjennen een Business jäwen. Un miene Fru haft actually dän Nomen. Wie wullen met soonen Nomen, waut daut sull sikj soo noch integral hieren un dan oba veleicht een bät een enjlischa Twist, veleicht een bät soo von daut stätsche Product, wie daut wie dan aun see dee. Meen, ons Produkt es diera aus jeweenlich Mäl. Soo, wie wullen dee Grupp von Menschen targeting, waut veleicht this type von Product wudden brucken, nich? Jo. Soo, wan dee eene Fru, jo, daut es daut ieeschte Joa, ooda de ieeschte poa Joa, wia sea, sea väl Tiet, Stunden, Stunden aunjedonen, om lieren, woo daut to doonen, woo daut bekaunt to moaken, woo daut dan opp Facebook, un daut wia dan 12 Joa trigj, 2014, daut met Facebook, hauden wie dan boolt 8000 Followers, daut es veleicht noch onjefäa doa jebläwen. Oba doaderch, daut wie dan bosich wausen un daut muak ons, dän Produkt doa to vebätren. Ekj weet nich, es daut Auntwuat, waut du fa Jo. I mean, ekj jleew, doa sent een Deel Menschen, waut, dee sent opp dän Stoop, wua dee dan bloos tus vekjeepen. Daut jleew ekj, sea väl, dee bliewen doa sitten, waut dän näakjsten Stoop moaken, daut es veleicht een bät, sajen, daut äwanämen. Jo, wan dan dee Brand, dän Nomen to registrieren, daut mott ekj dree mol, ekj well nich, ieescht well daut nich derchgonen. Wan en Guadalajara es, wua een Stua, dee haft meist dän Nomen, veleicht, ekj denkj, daut es een Lota hia woat waschen. Un dan jinkj daut nich derch, dan deed wie fresch, jiedatsmol tolen. Un soo, jo, ekj sie soo dankboa fa väl Menschen, waut mie haben jeholpen met dän Stoop nämen. Jo. Soo, mien Schwiavoda, dee haud soo väl Kenntnis, dee haft mie soo väl jeholpen. Veschiedne, ekj wudd werkjlich, ekj wudd sajen, wan du mie hast jeholpen met dise Brand, von waut emma, met de Brand Register, waut emma, sie ekj dankboa fa. Jo. Daut wull ekj ieeschtens Gott de Ea jäwen, oba uk, ekj sie dankboa. Dien Onkel Peter Thiessen, dee säd mol, doo dien Brand aunschriewen. Wan nich, dan waut sest, jo. Jo, jo. Wan du kaust met een Idee oppkomen, oba doa sent aundre veleicht reed, dee haben daut Jelt, om daut dan mea to schaufen. Jo. Soo daut, hee haft mie uk väl jeholpen. Actually, mien ieeschtet Jebied, wua ekj deed Brand Mäl moaken, no däm, waut wie en onse Schlopstow deeden. Wie hauden, wie Soo, daut wia fa Fabrik. Aunfangen en de Schlopstow? Jo. Wow. Soo opp een Stittdesch, Lifetime Desch, met een Jeschenkj von Charles. Soo funk daut aun. Un met Ziploc Bags, bloos met een Label, een Knoop jebackt, soo. Un hee deed dan aus Microtel aunfangen. Jo. Dan wia een Dak, wua de Foatieja unja parken deeden. Un hee säd, am fäld daut nich, oba hee kunn daut haben. Soo, ekj hold mie daut un bud de Wenj rom, daut wia noch een kjlienet Jebied, nich? Daut es toom een Foatich unja parken. Un doa hab ekj dan Joaren bie Mäl jemoakt met de kjliene Mills. Wow. Un wanea deed daut dan upgraden? Du hast säwen Mills aum gonen, wanea wist du, dit deed nich mea doonen, nu mott ekj waut aundret finjen? Daut wia mearere Joa, waut ekj soo deed, dan wia eemol, ekj haud eene Oabeit, dee ieeschte Dach haud ekj de Hiesa buen. Un dan deed ekj mau mol bat Klock 1, Klock 2 de Nacht, haud ekj dan Mäl jemoakt, bloos toom nokomen. Soo, wow. Un daut wia langsom, daut wia noch nich mol dicht bie een Punkt, wua ekj kunn bloos daut doonen, nich? Daut wia noch bloos, waut wie en Enjlisch sajen, side hustle. Jo. Daut es besied de Oabeit, waut ekj deed. Un wua ekj dan upgrading deed no eene jratre Mäl, dan koft ekj mie eene en China. Ekj leet dee von doa häa schekjen. Un dan hab wie Joaren met dee Mäl jemoakt. Un daut kaun dan veleicht, ekj weet nich, veleicht 40, 60 Kilo de Stund. Un nu hab wie aul soo väl, daut wie kjennen bie 1 Tonn de Stund Mäl moaken. Soo. Wow, soo een jrota Upgrade. Jo, daut sent uk aul 12 Joa. Soo, jo, daut es nu gaunz aundasch. Daut es eene Famielje, waut fa ons schaufen deit un aul daut Mäl rutmoaken deit. Soo, woo vekjeept jie nu aulawäajen? Wie fungen dan aun, äwa gaunz Mexiko krakjt derch Facebook met Distribuidores. Soo, wie fungen dan met dän Scheme aun, met dän Plon von daut wie Distribuidores sent. Wie haben 40 Distribuidores jehaut. gaunz von Tijuana bat Cancún opp de Insel bie Cozumel. Un vondoag doo wie gaunz Mexiko, jieda Dach schekj wie Mäl rut. Jlikj no Clientes derch onse Website, integreenflour.com. Doa kjenn jie onse Produkten kjeepen. Un uk derch Distribuidores. Soo wie vekjeepen en gaunz Mexiko, uk Guatemala. Wua wie dan soo jieda Wäakj ooda aule 2 Wäakj, jeit eene Tarima met Mäl no Guatemala. Okay. Un du sajchst mie ieescht noch von een Launt, wua jie han doonen. Oh jo. Which, I don't know, woo väl Lied daut kjennen, oba. Jo, soo wie han derch dit gaunze von Marketing, waut dan es daut bekaunt woaren opp Social Media, opp Facebook un opp Google un soo, sent wie wiet bekaunt jeworden äwa de gaunze Welt. Wie kjrieen vondoag hundade Views opp onse Website jieda Dach. Ekj denkj, wie haben 20.000 Views aul dit Joa opp onse Website. Un wie haben dan uk vekofft no Australia. Aul mearemol. Un sent uk äwa gaunz Südamerika, von Argentina un veschiedne Städen, waut Menschen froagen dan doano. Jo. Un wie schaufen met de Papieroabeit foadich moaken, daut wie dän Certificado de Libre Venta foadich kjennen haben. Soo, ekj well eemol een bät een Stap trigjnämen. Mäl es een bät sea, en dee Enjlisch saj wie controversial topic. Daut Menschen, dee doonen nich, ekj kaun nich Mäl vedroagen. Ooda Mäl es schädlich. Es, meist jieda Mensch brukt Mäl, auftosajen, nich? Es, aus jie doa nenn kjeemen, wist jie dan aul een bät, woo daut stunt met de gaunze Mäl-Jeschicht, daut daut eene Mäl bäta es aus aundre, ooda wia daut noch een bät, saj, nie fa junt aula? Soo, fa mie wia daut gaunz waut Nieet. Okay. Wan wie Dietsche äten bloos wittet Jebacknet, nich? Jo. Un oba miene Fru, see woss opp, see deeden jieda Dach met krakjt soo een Mäl, aus wie dan kjrieen opp Kjast. Krakjt met soo een deeden see jieda Dach äa Mäl moaken selfst. Soo, see kjanen daut aul von kjlien soo auf. Soo oppjewossen. Wow. Dan moaken see een Broot ooda twee dän Dach, jieda Dach, jieda Dach. Un soo, de gaunze Idee, dee kjeem von miene Fru äare Famielje ooda von doa. Un dan de Business-Idee, daut ha wie niemols utjeplont, daut es bloos opp een Business jejäft doavon. Un soo jo, ekj ha noch väl to lieren, oba wie haben de latste 12 Joa soo väl jelieet aun. Daut jleew ekj. Aun Mäl. Mie wia daut gaunz waut Nieet. Jo. Soo, waut es veschieden von june Mäl, but something waut du kaust en een Stua kjeepen, von wittet Mäl? Soo, ons Mäl haft dän gaunzen Kuarn, dän gaunzen Weitkuarn. Daut jeft soo väl veschiedne Sorten Kjarna un fa veschiednet Jebacknet. Un waut ons aundasch moakt, es daut wie dan dän gaunzen Kuarn to Mäl moaken. Soo, een Kuarn haft dree veschiedne Parts. Okay. Daut nant sikj, de buttaschte nan wie Kjlie, dan Kjiensel un de bennaschte nant sikj Endosperm. Okay. Un soo, jeweenlich Mäl, waut du kaust aum Stua kjeepen, es bloos von de bennaschte Poat jemoakt. Daut haft nich Kjlie benn, uk nich de Kjiensel. Dan hast du oba soont, waut de Brootmäl nant, ooda Integral, un daut es werkjlich goot. Daut haft daut wittet Mäl, daut es krakjt daut wittet Mäl met een kjlien bät Kjlie mank. Soo, daut doonen dee dan bloos, nomen daut wittet Mäl mea un dan een bät Kjlie mank. Daut kaun sennen, haft bloos met Tuxa mank. Jo. Jo, ekj hab mie hia von Stua waut Mäl jekoft. Een von de ieeschte Mol en 12 Joa. Jo. Soo, dit sent een poa Brands, een poa Markas, waut wie hia aum haben, nich? Ekj jleew, daut es von Chihuahua, dan hab wie noch Aldeana. Un waut wie dan jelieet haben, es, wan du dän Kuarn deist wajchnämen, de Schal, de Kjlie, daut Bran, daut es huach aun Fibra. Un daut Kjiensel, daut es je waut doa oppjeit, wan wie daut seien dan. Soo, dit haft de oils, de vitamins, de minerals, dit hab ekj bloos von Google jenomen. Kaust seenen, de Bran, dee es huach aun Fibra. Un uk aun Iesa, Vitamines. Endosperm, dee es huach aun carbs. Jo. Jo, daut es wuarom Menschen sajen, daut daut schädlich es. Jo. Un de Dokta sajen, na, bliew wajch von Mäl. Daut es uk, wan du daut es, daut es. Jo. Un dan de Germ, de Kjiensel, dee es huach aun Protein, dee haft uk Vitamin B's un Omegas. Soo, du hast eene Norma, een Jesaz en Mexiko, daut sajcht, daut es de Norma 246. Dee sajcht, wan du dän, daut wajch stripping deist, du nemst daut wajch, aul daut goode Stoff, de Vitamines un de Minerales, dan hast du werkjlich Junkfood. Daut sent Carbs. Daut es nich, daut es to masten, daut es aules, waut daut es. Jo, wan de Kjarpa, dee moakt daut to Zucka, nich? De Carbs. So, dit Jesaz sajcht, daut mexikaunische Jesaz selfst sajcht, wan du dit deist vekjeepen, dan motst du jesazlich dit doonen, waut daut hia jeschräwen haft. Dit sajcht, dit es adicionada con ácido fólico, zinc y hierro, restituida. So, daut es doabie jemoakt, adicionada un restituida. Waut meent restituida? Daut es trigjjejäft. Fuatjenomen, dan trigj nenn jemoakt. Oba waut dan doa trigj nenn? Dee doonen nich daut selwje doa trigj nenn. Dan wia daut krakjt waut ekj doo. See doonen de synthetic, daut meent, daut es Vitamines, meistens nojemoakt, doa trigj nenn. Es daut best billja, ooda mie hieet sikj daut see, dee dan doa extra Stoff nämen fa waut du deist en een Stoff. Jo, wan wie dan 1 Kilo Weit to 1 Kilo Mäl moaken, wie doonen dan nuscht bie un nuscht wajch. Jo. So trigj no de Froag, waut moakt daut aundasch? Daut es bäta. Nich wan ekj daut doo, oba wan, woo wie daut doonen. Jo. Un daut kaun eena doonen. Wan doa wäa soone Mäl tus haft, daut es daut gaunz baste. Daut see dan wada uk vekjeepen doonen, wan doa wäa daut well selfst to Mäl moaken, daut es daut baste. So, woo lang helt sikj dien Mäl goot? Onjefäa 1 Joa. En dise Flasch, wan dee too sent, nich? Em Sak woat daut veleicht nich gaunz soo goot. Un daut moakt uk waut ut, aus daut ne soo feichte Jäajent es. Un woo lang helt sikj soon Stekj Mäl goot? Ekj jleew, daut woat noch lenja. So, daut es eent von de reasons, wuarom dee daut doonen, nich? Jo. Daut kjemt en soo väl bäta ut, daut Mäl, soo aus David aul säd, daut sent een Deel extra Stoff. Oba wuarom dee daut doonen es, wan daut sikj soo väl lenja goot hoolen deit un dee kaust irjentwua oppbewoaren, nich? Jo. Daut es eent. Daut aundre es, dit es daut, daut es more stable, daut es dolla emma äwarein. So, waut mie passieren deit es, von een Joa daut Akren bat daut näakjste, daut moakt waut ut, wan daut uk deeselwje Kuarn es. Daut es veleicht dreeja jewast, daut es, ekj weet nich, heeta ooda nata. Un daut moakt waut ut aun dän Protein Level. So Protein es de Gluten em Kuarn. Daut es, wan wie dän Deajch utrollen un soo, daut woat rakjrich. Daut es Gluten, daut es de Protein. Un daut woaren de Menschen väl dolla en biem Backen un dit, wan daut nich soo derchjeoabeit. Daut es jeprocessed. Jo. Daut es soo veoabeit, daut daut von een Joa no daut näakjste emma een bät äwarein es. Un daut es waut de Lied leiden. Wan dan haben see emma äwarein jebacken. Consistency. Jo. Uk Restaurants, Bäakjerien, aules, du weetst emma, daut selwje Product kaun rutjäwen, jo, nich? Un daut es waut ekj saj, en dise latste 12 Joa, daut aun de Ätewelt, daut es aules soo vedorwen met daut Groots. Een Dinkj es, wan see kjennen soon Stekj Produkt moaken, waut doa veleicht meist nich kaun oolt woaren, dan haben see nich Velust. Na, de Business ooda de Brands moaken uk mau waut ut aus du jenaten hast von äa Äten. Daut es, wan du em Stua nenn jeist, daut es soo väl aunjekomen un bloos, un väl von daut, wan du woascht läsen, aules waut doa bennen es, daut es nich mea Äten mea. Daut blift emma waut goot. Jo. Un dien Kjarpa, woo kaun hee daut jenaten? Un nu woa ekj daut noch proowen met een Bimbo Broot, waut ekj aul twee Joa hab. So, dee moaken dit Mäl met de bannaschte Poat. Jo. Un dan doonen dee daut noch bleachen. Daut nu daut eensje Mäl, waut ekj en Mexiko hab jeseenen, waut nich jebleacht es, es Costco. Costco haft een Mäl, daut es unbleached. Oba äwent rein aul daut Mäl en Mexiko woat jebleacht. Un wuarom woat daut noch jebleacht? Besonda Cake Mäl, daut es toom Cake Mäl, daut woat met Chlorine Gas jebleacht. Daut, like, Clorox Ingredients. Daut de Carbs un waut daut oppbräakjen un daut jeft die dän Texture von Cake, weetst. Oba daut jeft die uk mau Shelf Life, daut blift lenja goot. Un daut, so, ekj saj daut aun aules Äten, ekj saj daut aun aules waut doa rein jemoakt es, daut daut bosich es, es instant. Instant Coffee, daut es nich real. Jo. Pulvermalkj. Jo. Daut es Malkj un Pulver, daut moakt kjeen Sense mea. So, de gaunze Ätewelt es daut. Un daut es met Mäl krakjt soo, met Zucka. Jo. Zucka es soo jeprocessed, Solt woat jeprocessed, aules. I mean, un väl von daut es, wan dee wellen mea Jelt moaken, dee kjrieen hia dree Products rut. Dee kjennen en Germ aun Health Food Stores, aun Stuasch vekjeepen. Daut Kjlie, daut woat jebrukt fa Malkjvee, daut weet aulemaun. Kjlie, jo, es goot fa Malkjvee. Waut Kjlie saul en Mäl bennen sennen, wan daut es, woo Gott daut jemoakt haft. Un daut halpt die daut to vedeiwen, daut Mäl. Doing es daut bäta. Daut es hia von Fibra. So daut halpt daut de Carbs, daut es een perfect blend. Daut es de Natua, daut Gott daut jemoakt haft. Soo, du sajchst, daut halpt die daut to vedeiwen. Wan daut rutjenomen es, kaun et sennen, daut Menschen waut sajen, ekj kaun Mäl nich vedroagen. De Uasoak, wuarom daut nich kaun vedroagen, es wäajen daut Kjlie nich mea bennen es? Wie haben soone Klienten, veschiedne Städen. En Monterrey, weet ekj, wia een Klient, dee säd, de Dokta haud am vebooden Mäl, hee wudd noch eemol proowen, dan wudd hee met ons. Dan schauft et. Haud hee kjeen Trubbel. Wuarom? Wiels nu wia daut, daut Mäl sull sennen. Jo. En doa sent aundre, dee sent werkjlich allergic, celiac, gluten intolerance. Dee kjennen nich Gluten vedroagen. En dan haben wie uk veschiedne Sorten Mäl, waut nich Gluten haben. Wie haben 30 veschiedne Produkten, nich bloos Weit, nich? En soo trainen wie daut, wie en Bimbo. Dit Bimbo, ekj kjikj hia en Belgien, daut es dän 22. Oktoba von de 2023 utjerant. En ekj haud am bloos eemol een Lösch bennen jehaut. Dee haud dise Lösch, Bimbo, haud dise Lösch mau soo jemoakt, daut et een frescha Broot es. Dit sach daut bie nie met soo beschweit. Daut es wan daut een frescha Broot wudd sennen. Daut wia soo daut Design, ha? En oba dit Broot, I mean, stal die mau väa, wan dit en twee, na, dit sent doch mea aus twee Joa. Sent aul 2,5, easy. 2,5, jo. Wan et en 2,5 Joa nich haft kjennen oolt woaren, woo kaun dee Kjarpa doa ieescht Jenaten rutkjrieen? Daut es een Broot, dan hab ekj noch een. Dise, daut es von Feba, von väajet Joa utjerant, daut es noch weak. Jo. Ekj weet nich mol, woo daut rikjen well, daut rikjt sikj aul nich goot. Oba daut es noch weak. Jo. Soo, daut es de Froag es, oba woo komen wie daut met ons Äten? Waut woat et noch jäwen? Äwa däm daut es nich mea Äten. Jo. En someone said, du best nich intolerant. Daut es nich daut du nich kaust Gluten vedroagen. Du kaust nich processed foods vedroagen. Du kaust nich daut vedroagen, wan daut nich mea Äten es. Kjeena wudd sellen kjennen. Jo. Kjenn wie dän Unjascheet mol seenen von daut Mäl? Jo. Seenen wie daut Lot? Na, ekj kaun nich soo väl von een Mäl, oba ekj weet bloos, daut es veleicht miene Mama, miene Grootmama, dee wudden veleicht sajen, well, ekj jlikj emma daut städtsche Mäl, wiels daut jeft bäta Tweeback. En mexikaunschet Mäl jeft nich soone feine Tweeback. Ekj weet nich, aus du von doa noch kaust, wuarom een, es daut von woo daut jewossen woat, ooda bloos woo daut jeprocessed es? Beides. Ekj denkj beides, wan daut, doano woo daut jewossen es. Okay. Soo, wie haben veschiedne Sorten Weit. Daut jeft hoada Weit, weaka Weit. En daut moakt uk aula noch waut ut. Okay. Soo jo, dit es daut, loten daut. Wan wie dän gaunzen Korn schroden. En dit es wan de beste bannaschte Poat nämen dan. Soo, de Menschen froagen emma, waut es de Unjascheet? Oba hia kaun jie seenen, daut es ziemlich kloa. Dit kaun deselwje Weit sennen. El Globo brukt manchmal deselwje Sorten von Weit waut wie dan. Waut hia en Estado Chihuahua jeakat woat. Daut kaun jie seenen. En dit es dan noch jebleached. Soo, Jo. Soo, noch eene Froag, aus met dien Weit, es daut dan schwoa, Tweeback to moaken en soone Dinja? Daut brukt een bät mea Tiet, de Rezepten auntostalen fa daut. Soo, wan dit de gaunze Fibra bennen haft, daut Wota absorbing, daut brukt mea Wota, dan brukt et een bät Tiet, daut to lieren, de Rezepten auntostalen. Du brukst mea Feuchtigkeit en dien Rezept, ooda en aundre Wieed bloos weinja Mäl. Soo, wan Rezepten, ekj stal mie soo väa, de mieeschte Rezepten woaren enjestalt sennen fa wittet Mäl, nich? Jo, de mieeschte Rezepten sent enjestalt fa wittet Mäl, wiels daut sent nu aul äwa 100 Joa, waut Mäl witt jebleached woat. En soo, woo finjst du ieescht fa Rezepten, waut actually fa dit jemoakt sent? Jo, ooda mott jie bloos selfst proowen, daut auntostalen? Soo, waut wie doonen es, wie nämen ieescht een Rezept. Okay. En dan bloos een bät weinja Mäl moaken. En mau brukt daut bie twee ooda dree Mol utfinjen, dan schauft daut. Soo, daut meent, du woascht een nota Deeg haben. Daut de, wan de Fibra doamank es, wan et de gaunze Korn es, jo. Woascht du een nota Deeg haben. Wan de Deeg, wan daut Broot toop felt, dan es de Deeg too nat. Okay. Dus wan daut bie gonen, wan et aun de Backen aunsaut, daut Broot, en daut dan toop felt, dan hast du een too nat jehaut. Oba daut brukt bloos eefach een bät nota Deeg, wan daut Kjliet doamank es. Bloos dan, jo, oba Cake un soone Dinja woaren dan nich soo leicht, ooda daut woat dan veleicht nich schaufen, nich? Wiels Cake woat daut velangt, soo sea fein un rein to sennen. Daut es soone pastries, waut soo sea weak sent. Soo, doa woat daut sikj onjefäa en fief Kategorien, soo en fief Spolten, jo, vedeelen. Soo, de hoada Woat, dee es goot fa Broot. Ah, see. Soo, nu woat väl met Sühdeech jebackt. Soo, daut es sea goot fa daut aula. Hoada Woat, dee woat aun de ieeschte Spolt aunkomen. Daut woat high protein, daut es huach aun Gluten, huach aun Protein. Daut meent, dee Deech haft mea Krauft. Opp Spaunisch nanen dee daut väl mea harina de fuerza. Daut es een stoakja Mäl, dee waust aula. Ah, see. Soo, dee kosten notra Deech un de Toopfeld. Dan jeft daut lockret, scheenret Jebacknis. Un doa woat, dise beid woaren doa aunkomen, daut es hoada rooda Woat un hoada witta Woat. Wie fangen met dise Produkten aun. Dan sent Menschen dan frua no Dinja, dan lia ekj mol von daut, dan hab wie daut dan bie jedonen. Dit es een niea Produkt, dän hab wie noch nich mol gaunz een Joa. Dit es weakja Woat. Okay. Soft wheat. Soo, dit es goot fa pastries. Krakjt es fa Cake, Kuaken, dit es een weakja Woat. Ekj deed twee Deegs moaken fa Pizza. Ekj deed dee krakjt äwarein, de Rezepten. Un de soft wheat, de weakja Woat, dee deed sikj soo schmock, dee kaun een schmock opprollen ooda reed moaken fa Pizza crust. Un met disen es daut nich soo goot. Soo, jieda Woat haft sien function. Un dan jeft daut uk noch ancient grains. Ancient grains sent soone Kjarna, waut dee veleicht aul dusende Joaren nich werkjlich veendat sent. Daut es vondoag noch waut je soo väl, besonda disen, dit es eene Varietat, waut hia en Mexiko jewossen woat. Dit es about, dit sent stätsche Varieties. Un disen haud 10 Joa emma de wittste Kjarna rutjenomen, om sien wittra Kuarn to kjrieen. Okay. Wiels Menschen wellen wittret Jebacknis. Daut, jo, lat schmock, wie sent daut jewant. Soo, dit es een Variety, waut doa noch gaunz nie es. Soo wiet haud bloos wie dän. Un wie hauden aul 200 Kilo. Daut wia soo een meist krakjt utjestorwen, woo ekj kaun sajen. De Ingenieur, waut disen haft entwekjelt, dee storf un dan bleef dän sien Oabeida. Un dee es aul met aule. Nu sajcht hee ons opp un hee sajcht, hee haud sien gaunze Läwenstiet jeschauft met niee Sorten entwekjlen. Un hee haud noch niemols een Broot jeschmakt von dit. Hee wull mau jlikj, wan wie daut kunnen to Mäl moaken un Broot moaken. Un wie deeden, un wie wieren soo äwarauscht, woo goot sikj dit backen deed. Wiels jeweenlich jeft daut nich soon huaga Protein witta Woat. Jeweenlich witta Woat haft unja 13 Prozent. Un dee sajcht, dee haft mau 14. Un daut moakt een grooten Unjascheet. Soo, ancient grains, daut sent soone Kjarna, waut veleicht von Iran, Irak, Ägipten, von Ägipten von doa komen. Un daut wudd met soo heeten, daut wie en de original Woat. Dit sent onse modernische Woat, waut hia en Amerika jebrukt woaren. En Europa woat noch väl mea Spelt jebrukt. Un Kamut, Kamut es eene Brand, de Nomen es Khorasan. De Sort von Woat, dit es met een langen Kuarn, met een jäla. Disen jlikj wie uk soo fa Jebacknis, daut es fa Broot un soo. Okay. Un Spelt, soo, opp kjlien bät trigj no de Froag, waut du stalst, wäajen, waut daut bäta moakt, ooda veleicht daut väl mol woat jesajcht, daut es schädlich, ooda daut Menschen daut nich vedroagen kjennen met dit kjennen. Wie haben soone Klienten, dee kjennen dit nich vedroagen, dan gonen dee no ancient grains un daut kjennen dee. Wuarom es daut? Wiels Spelt, daut sikj väl bosja vedarwen. De Kjarpa kaun daut väl leichta, dän Gluten un aules processing. Un fa dit, daut diet lenja, bat de Kjarpa dit kaun veoabeiden. Daut es wuarom väl Menschen dit dan kjennen brucken. Un dit wudd sikj daut dollste likjnen, dit Spelt met wittet Mäl, ooda daut daut nich soo väl aufjeft, daut Rezept auntostalen. Dit wudd leichta sennen to brucken aus dit, een bät leichta. Okay. Un soo dit mott jie dan importieren von gaunz väl mea? Jo, dit es nu aul soont, waut en de States jeakat woat. Okay. Un dan hab ekj daut uk selfst hia en Chihuahua jeakat. Un dit nu groots es oba organic von Certified, waut wie dan aunbrinjen. Wie sent uk Distributors fa eene Marke, waut sikj Central Milling nant. Von California un Utah sent see. Un wie dan uk eemol de Moonat waut Tarimas aunbrinjen von, okay, von Mäl, waut doa dan Specialty, soo een Spezialmäl es. Ekj hia, en de States, doa sent waut Weit, waut doa veboden es. Ooda ha ekj daut, well, mie bloos soo enschieden, daut waut aundret wia. Daut de Wesse, wan soo de oole Weit, daut, okay. Doa opp eemol fa een Vemischen met daut niee, daut daut woat schädlich sennen. Es daut, daut Wesse veboden es? Stemt daut, ooda? Ekj sie nich bekaunt met daut, oba daut de oole Grains, daut dee noch soo fa oppjepaust woat, jo. Okay. Ekj meen, dee wellen dän nich vemischen met waut niee, nich? Okay. Un dus veleicht noch eene Froag, waut Wesse kaun woaren, ha, es wan GMO. GMO, daut es wan dee daut dan genetically modifying, nich? Daut es transgénico, nanen wie daut opp Spaunisch. Jo. Un daut ha wie, wie ha aules soont, waut nich es. Okay. Sowieso woat met Weit noch nich soo väl met GMOs jedonen. Daut es met Korn, nich? Jo, met Korn woat soo, jo, nich? Daut woat dan Wesse nämen von een Korn un aundret em Laboratorio daut toopstalen, nich? Daut es woll nich gaunz natural, mau. Soo, daut sent aus dit dan gaunz frie von. Soo, un dan, un noch een, jo, noch een Dinkj waut, dus GMOs dan sent noch wäajen Jeftspree, nich? Daut doa noch, haft daut noch een Endruck opp dän Korn met däm Mäl, daut daut schädlicha woat, ooda haft daut weinja aus waut wie jleewen? Ekj kaun en Deel Menschen waut doa sajen, well, daut es de Trubbel aus jetzt, Herbicides. Herbicides, waut es daut eene Wort? Fa, waut fa Kjrietsprayen ooda fa Insekten un aul daut, nich? Jo. Daut meenst du veleicht Roundup, jo, Glyphosate? Glyphosate, jo, jo, daut woat jekjikjt, daut, jo, jo. Jo, daut es onbedinjt sea schädlich. Oba ekj fa mie, soo, wie wudden jlikj gaunz organic komen, daut mott ekj uk noch kloa sajen, wie sent nich organic. Jo. Wie haben Produkten, waut organic certified sent, soo aus dit un disen un dän Softweed. Oba waut ekj ha selfst nu jeakat von disen, soo ekj neem organic Sot un doa dan nuscht sprayen. Soo, wan et de Winta kolt es, dan kjemt daut Kjriet nich opp. Un dit es een Wintaweit, dan vestut dee sikj un dan bruck wie nich fa Kjriet sprayen, nich? Un krakjt soo fa Eesheffa. Soo, oba miene Ieed es nich organic. Un doaromm es nich waut dee nanen buffer zone. Daut wudd sennen een area rom sennen, wua kjeena sprayen deit. Oba wan doa soo väl jesprayt woat, dan es daut soo schwierich, daut gaunz organic to kjrieen. Right. Un hia es miene Theorie, waut ekj denkj dan daut aun organic. Ekj denkj daut es daut baste, wan daut uk goot kaun organic sennen. Oba miene Froag es, waut halpt daut organic Weit ha, dan de Kjlie un daut Kjiensel wajchnämen, dan dän bleachen, dan dän aun Bimbo vekjeepen, ooda weetst, jo, dan waut hast du noch von jenaten, daut et organic wia? Jo. Soo, wie dan nu veleicht een bät backwards schaufen, wie moaken ieescht sure, daut wie ha dän gaunzen Korn. Un dan schaufen wie doa noch aun, daut wie aules von organic kjrieen. Weetst du, I mean, ekj weet, organic es sea schwoa. Daut Menschen wudden sikj, wäa daut nich kjant, dee wudden sikj wenschen, oh, ekj well aules organic han. Oba ieeschtens, daut es sea schwoa. Oba fa de Trubbel es nich daut Farmers, daut dee organic nich doonen, daut dee sprayen. De Trubbel es fa dee doonen väl mea sprayen aus waut dee wudden sellen. Un daut ha ekj väl jehieet. Een Farmer, dee wudd fa een sajen, okay, well, daut waut doa rutjejäft es, daut waut daut Jesaz mie lat, daut halpt mie nich. Ekj well bloos dobbelt soo väl sprayen, nä? Soo waut wie jleewen, waut see doa sprayen, dan es lang nich mol daut waut dee werkjlich doonen. Un jo, daut es veleicht wuarom daut soo sea aulawäajen oppkjemt, nä? Un ekj jleew daut Enodmen, daut es sea, daut schlecht. Woat schädlich woat. Daut es sea schädlich, uk daut Ieed, nä? Un ekj saj, see doonen nich väl vesprayen wie selfst dan von ons Weit, nich? Un ekj wudd dan leewa doonen met Kjriet mank ha. Mau daut, wan daut de Option wia, nich? Oba daut es, du sajst, daut werkjlich organic han, dee mott een buffer zone han. Ekj kjan daut bloos von Bieejen. Wan du sajst, dit es organic honey. Well, waut kost et sennen, wan de Bie veleicht 5 Miel wajch, toom dän Honich moaken? Soo, toom werkjlich something organic han, ekj jleew, daut es meist onmäajlich, nich? Bäta du wonst mol, ekj weet, en een Boarenhaus han wua. Jo. Oba onse gaunze Loft, daut es soo, daut es schod. Jo. Daut, jo, werkjlich schod. Un ekj denkj ons daut daut soo schlajcht aun onse Lungen veleicht dolla aus wie jleewen. 100%. Un soo, wie sent bloos een Poat von daut sennen to vebätren. Waut ekj denkj werkjlich derch Senn, derch de Menschheit, daut dee veleicht daut Jietsen, Habgieid, un ekj weet nich waut aula, waut et haft no dit jebrocht. Daut es soo jeprozessieet, waut aula un daut et soo vedorwen es. Aula wan eene jesunde Ieed, dee brukt kjeene Chemicals. Daut haft sikj selfst, de Plaunt es soo väl jesunt, dee haft kjeen aul dee Trubbels. Bloos wie haben et soo wiet vedorwen met aules, daut es werkjlich, werkjlich schod. Un soo, ekj, waut miene, ekj denkj, jo, well, wie daut organic, wie haben waut kjeena, dee sent organic. Wie wellen doa gaunz no aunkomen. Un oba soo väl Menschen, dee dan, dee haben veleicht organic Sot, oba wan dee dan lota dan een Product un en final product es dan Bienenbol. De foadja Produkten. Wan dee doa noch dan preservatives nämen. Daut saul 3 Joa goot bliewen. Jo. Waut halpt daut dan, daut organic wia? Jo. Jo. Soo, daut es nich daut ekj jäajen organic sie, ekj sie daut soo väl. Bloos mie lat väl von daut organic Stoff, dee sent daut gaunze Prozess dan. Jo. Gaunz, I mean, even organic, doa sent organic products opp de shelves en de States, dee haben preservatives bennen. Soo sell wie dan nich wada waut drin chemicals bennen? Jo, jo. Interessaunt. Soo, wuarom es daut doahan jekomen, daut wie aul dise Dinja motten opp shelves stonen haben? Daut es, wuarom mott wie wittet Mäl haben, waut sikj soo lang goot helt? Wuarom mott wie Eia kjennen kjeepen? Wuarom mott wie, wuarom haben wie aul daut? Dan fält daut, wie sajen, wie haben nich mea Tiet, nich? Wie haben nich Tiet toom selfst Mäl moaken, wie haben nich Tiet toom daut, wie haben nich Tiet toom selfst Botta moaken, ooda waut weet ekj. Aules instant. Aules instant. Wie wellen daut aula bosich, soo bosich aus mäajlich un soo scheen aus mäajlich un soo consistent aus mäajlich, nich? Daut saul emma äwareen sennen, emma jlikj scheen schmakjen. Jo, een Hoatdokta hia en Chihuahua sajcht, daut wie Dietsche hia em Corral un hia rom, wie wellen aules nu soo bosich, daut hee jleeft, ons lifespan wia doano aufjekort. Oh jo? Daut hee sajcht. Uff. Hee sajcht, daut väl Klienten es Dietsche, waut nich goot doonen, soo. Jo, wie sent soo oppjespieet, wie nämen ons nich mea Tiet toom dol sitten un mol eene Moltiet enjoyen. Daut faunt et sie, mol bloos. That's right. Doa sent emma llamadas un doa sent pendientes, wie rannen, wie rannen, aules instant, nich? Jo. Un oba, een Dinkj uk, wan Coffee es, uk instant Coffee un haud ekj uk äwa däm väl von jelieet, jie hauden Hans Remmer hia opp dän Podcast. Mhm. Hee es een gooda Frint, hee haft mie jeholpen met selfst aunfangen met reischen. Hee deed ea fa mie mien Coffee reischen fa mie un dan holp hee mie, hee kjeem no mie un lieed mie daut. Selfst reischen, ekj dankboa fa daut hee mie dän favor deed. Mhm. Un soo Coffee, daut es uk een Exempel, nich? Daut es instant. Jo. Bloos bieschaufen. Jo. Dan es et reed. Un daut es oba nich natural. Nich daut dee Coffee doa un doa kjemt, dee woat dan Boom un dan dee jreene Schobbel, nich, dee Bienen. Coffee Bienen woaren mau jeprocessed, bat daut mol Coffee jäwen deit. Daut Menschen nämen sikj uk mau de Tiet doafäa nich. Jo. Jo. Un daut es, ekj weet, ekj jleew, Benedikt rät emma von, oba daut es, wie schaufen soo sea, ooda wie, jo, daut es, wie haben aul dise Haunt Dinja, un wie schaufen soo sea, om daut aula to betolen, nich? Wan wie een kjlien bät weinja schaufen, daut wie selfst doonen, daut wudd ekj, haud ekj meist jlikj, nich? Bat eent, daut es bat aundasch aus daut aundre. Un eent, daut, jo, es nich soo scheen. Oba wie sent aula dree nu daut eefach haben, nich soo väl subscriptions un, jo, daut un dan woat eefach haben, daut weinja Jelt brukt, nich? Jo. Daut jemietlich, jo, woat sennen, daut Läwen veleicht. Jo, ekj denkj uk, daut daut es wua wie no gonen sellen un waut wie dan met Mäl, aus waut et, de Rekommendation woat sennen, daut jieda eena saul selfst tus Mäl moaken. Jo. Werkjlich, daut es, du saust tus selfst Mäl moaken un selfst dien Broot moaken. Mhm. Un nich Bimbo kjeepen. There you go. Un soo, oba wie sent soo drock aula, nich, soo waut wie dan proowen to doonen, es wie doonen ons Kuarn, daut wie opp Bestallen es reed moaken. Soo, wie haben doa Tonnen von Kuarn stonen, reed. Dan, wan de Order nenkjemt, wan de Mäl bestalt es, dan schroot wie daut un schekjen wie daut. Jo. Soo daut saul dan noch soo fresch aus mäajlich sennen. Daut kaun mau een poa Doag sennen, veleicht een poa Wäakj, oba Moonaten saul daut never sennen. Jo. Un daut es de Idee, es daut wie dan, denkjst, proowen daut auntobeeden em Market, waut doa fälen deit. Wan en Mexiko wia uk whole grain. I mean, 12 Joa trigj, doa wia, jleew ekj, eene Marka veleicht. Wow. Waut doa deed, waut wie doonen. Un daut es soo eefach. Du kaust daut meist krakjt tus met een Blender doonen. Daut woat nich fien, oba daut es soo eefach. Daut es bloos, wan de Kuarn rein es, dan enschroden. Jo. Oba jo, nich jieda Mensch haft de Tiet, nich? Soo, ekj jlikj waut jie doonen, jie beide Menschen doa wiesen, krakjt daut aun, waut see wudden kjennen tus moaken. Un ekj sach, du hast ieescht noch Cake Mix, Cookie Mix? Yes. Soo es waut? Soo, daut moak jie uk. Jo, right. Soo wie haben dan, aul onse Produkten haben wie en grano auntobeeden, daut Menschen selfst kjennen tus daut to Mäl moaken, daut es lota Tiet soo Mood jeworden, mank Enheima, mank Dietsche. Jo. Un soo, wie haben de Kjieena auntobeeden, dan daut Mäl. Soo, hia kaust seenen, daut es emma krakjt de Lusch, daut dee haft dänselwjen Kalia, nich? Soo, dit Kuarn es dan hia een Mäl. Un dan haben wie oba uk Mixes. So, jo, wie haben veschiedne Sorten Mixes. Hia sent dree von dee. Un daut wia krakjt, wie doonen dan väl en Monterrey ooda Puebla ooda veschiedne Städen vekjeepen, dan froagen dee, mau woo kaun ekj dee Mäl brucken? Du hast jlikj waut du met dolla reed hast, daut daut instant es. So, un dan hast du waut daut dree doa han. Un hia hab wie dan uk jeseenen, woo et dan Zuckermark es. So, wie haben dree Produkten, daut es Zuckermark, doa hast du dan uk dee Kalorien doa aun. Un oba dise Mixes, dee sent reed jemoakt fa Kuaken, daut haft dan dee Nät un dee Chocolate Chips bie un aules reed. Toom dee moaken, daut es dan met Brootmäl, daut es Integral. Un dan de Cake, daut haft Kakao, doa steit Cocoa, wiels daut krakjt daut selwje. Cocoa es dolla processed aus Kakao. Really? So, daut gaunze, wan du daut mol doa studieren, de gaunze Äten woat bloos all the way processed. So, daut haft dan Kakao, daut es bäta. Un dan hab wie uk Hotcake Mix. Un dit Hotcake Mix, dit vekjeep wie uk enne Staut hia. En Cuauhtémoc, daut es een Restaurant, waut daut moakt. Café Waffles, veleicht sent jie doa mol jewast. So scheene Waffles, waut dee moaken dan met. Ooda fa Joaren. Un so, wie wellen nu uk fa Mother's Day, nu dän 10. Mei, well wie aunbeeden, daut wäa emma hia aum Corredor, bie Kilometa 13.8, bie Orgánico y Vital, Mäl kjeepen, daut von ons, onse Marke, fa 800 Peso. Dee kaun sikj een Lusch met Hotcake Mix metnämen. Omsonst, aus een Jeschenkj, so. Alright, so, un soo väl von hia aun woaren daut es Boakjmaunt, jo. Boakjmaunt, dan weet ekj ieescht, wua daut Okay, jo. Daut es doa aum Hoff bie eene Farmacia, Telas Katri, denkj ekj, hast du. So, daut es de Kilometa 13.8. Von nu bat dän 10. Mei. Bat Mamesdach. Bat Mamesdach. Alright. Dan kjennen dee aula met Hotcakes äten. Jo. Very good. So, wie haben doa dan äwa 800 Peso jekofft, dee kjrichst dan bie. Oba ekj jlikj waut jie doonen. Jie haben een Grain, wäa emma well daut schroten ooda molen, dee kaun daut doonen, oba jie haben uk de Mixes. Veleicht, soo aus du sajchst, jie schekjen noch väl no Monterrey, well, Monterrey es eene groote Staut. Ekj jleew, doa sent Menschen, soo daut met aulahaunt veschiednet. Un dan kjennen see daut bloos mixen un foadich. Jo. Un de Dietsche sent uk väl dolla soo, dee niee Rezepte aulahaunt utproowen. Dee sent een bät dolla soo. Un so, onse jratste Klienten, dee sent veleicht dolla en Guadalajara, daut es Bakeries, waut dee dan backen. Wie haben veschiedne, daut es een Rush, daut es een Maun von Russlaunt, dee haft eene Backerie, dee haft, un von Scandinavia. Un dan woat hee met aun Mexiko, dee fa Culture sent. Wan doa sent von China, von India, veschiedne, dee sieekjen ons fa waut fa Sorten Products, waut wie haben. Un so, wie haben onse Products uk opp Amazon. Wie haben dee opp Mercado Libre un Walmart online. Un Bodega Aurrera un Sears. Doa sent veschiedne Städen online, wua dee to kjrieen. So, daut meent dan Walmart sent dee noch nich opp de Shelves, daut es online. Un nich aule Products, daut es waut. Un opp Amazon hab wie uk un Mercado Libre. So. Doa sent dee uk to kjrieen. Un dan hab wie een Rezeptbuak jemoakt. Un wie haben daut dan soo available. Met een Engargolado, soo met een Fada, dan blift daut bäta op. Un dit hab wie actually opp Amazon enne States. Uk en Walmart enne States online to vekjeepen. So, dit koft ekj opp Amazon. Dit kjeem mie nu noch mau groots aun, dise Deel. Dee koft ekj mie doa direkt opp Amazon enne States. So, wie haben dan von jieda Product, waut wie dan hauden, wie nich soo waut Joaren trigj, waut wie daut deeden. Wie haben von jieda Product proowt een Full Course Meal to moaken. So, daut meent een bät een Entrada, een bät een Platillo Fuerte, daut es de Main Moltiet. Un een bät een Dessert met un Drinks un dan een Breakfast, soo veschiednet. Un daut saul dan von jieda Product, waut wie to dee Tiet hauden, hast du dan en Enjlisch un Spaunisch. Daut hab wie nich en Dietsch. Wan wie äwa gaunz Mexiko un Guatemala vekjeepen, dan hab wie daut dolla aun de spaunische un enjlische Community hia. So, ekj kaun seenen, jie haben hia bie jieda Product. Un ekj woa daut veleicht eemol wiesen, veleicht haft daut to seenen, oba daut lat absolutely delicious. Mie hungat nu aul doano. Waut jie haben hia unjen, dan woat von Trigo oppjebrocht, nich? Mhm, dän Product. Von wua daut kjemt. Fa waut daut es, soo een Postre un woo väl daut jeft. Jo, that's right. Un dan hab ekj emma de Kjlia von dän Product. So, hia unjen dise Kjlia, daut es deeselwje Kjlia aus waut de Lusch aun haft. So, dan kaust du hastich die daut met de Kjlia seenen. Waut du, ah, soo een Mäl hab ekj stonen, waut kaun ekj moaken? Jo. Un wie haben, so miene Fru haft dree Joa studieet fa Äten moaken, fa Chef. Un see haft dan Mediterranean un American un Mexican Cuisine ooda Gastronomie studieet. Un so, oh, daut wia väl Spos, daut jinkj ons werkjlich scheen. Daut jleew ekj. Wie deeden daut aula selfst backen. Wie hauden, wie wieren een poa, waut ons halpen deeden. Miene Prima Cordelia un Megan Platt, see deeden ons halpen. See deeden uk waut reed moaken un Bilda moaken. Un so, Oba de Bilda komen aula von waut jie reed, jo, jemoakt haben. Dus hia kaust du onse Lösch seenen aum Background. Dus de Huagrad. Waut es daut aul daut Marketing, Design, daut es die aula? Ekj hab dit Buak selfst designt, jo. Un dan uk de Etiquetas. Daut wie selfst, wie sent nu groot reed, bennen een Moonat, äwa dän Moonat haben wie Löschen, waut jeprint worden sent. Oh, okay. Sent groot designt. So, ieescht fruach ekj een bät wäajen dän Stopp. Von Tus waut aunfangen, bat daut nenkjrieen. Daut es sea schwierich. Daut es sea schwierich, wan dee wellen dan fuaz haben un emma waut met bätre Löschen kjeepen ooda noch printen. Dan saust du 10000 von jieda. Un ekj hab jlikj 33 Products. Un dan dän Investment moaken un daut Jelt dan. Dan well eena von China importeren, dan es oba groot woaren, soone huage Quantitäten, dän Stopp to moaken, daut brukt waut. Ah, see. Un de gaunz mieeschte Businesses moaken daut nich lenja aus 10 Joa. Ekj jleew, de Statistika, dee sajcht, de mieeschte sent no fief Joa derch. Un de ieeschte fief Joa wia daut schwoaste. Daut es waut ekj utwiesen haud. Jo, de ieeschte fief Joa, daut wia, soo aus ekj säd, met de kjliene Mills, ekj haud goa kjeen Jelt om waut bätret to kjeepen. So eefach hab wie aunjefongen. Daut es noch eefach, woo wie schaufen dan. Un oba wan eena aunhoolent blift, ekj jleew ieeschtens von Gott sien Säajen, auf daut es waut wie doonen, daut es daut jratste. Un dan oba aunhoolent bliewen, bloos aunhoolent bliewen, nich oppjäwen. Wan daut ekj hinj, jo, wie es daut hia en disen Poise jemoakt. Dan bloos wieda. Un wan de ieeschte Joaren, dee wieren tough. Oba wie haben niemols bloos mol Jelt, Klompes Jelt jelieet, om dit moaken groot loten. Wie haben daut loten selfst wausen, soo aus wie kunnen. So, wan daut wudd vebrukt woaren, daut wie nich doa biem Loch wieren. There you go. Un daut es schwierich, dee Stopp to moaken, wua dan ieescht Kost Löschen kjeepen. Un dan noch printen. Wie sent nu 12 Joa, nu noch mol. Reed om daut dan. Wuarom? Woo es daut, aus ekj bie väl von ons Produkten, daut dan 5 Kilo un 10 un 20 Kilo dit kunnen. So, de Tarimas sent nich von dit, daut es dan een Saak. Jo, Papiasaak met een Lösch von bennen, met een Liner. Un dee Tonnen, dee gonen derch. So, dit, daut aula bloos opp Amazon, Mercado Libre, aun de Stua, daut Menschen daut proowen kjennen. Un dan Trainer, waut wie seenen, daut es aules waut soo oppjespeedt. Daut es jo nich daut jieda Mensch, dee mott soon grootet Business buen. Daut es nich mea oajch, wan du blifst bie daut, waut du kaust unjahoolen, nich? Daut es Met een Jeschenkj von de Kjast, There you go. opp een Lifetime Dash, aun de Schlopstow, wie hauden noch kjeene Kjinja, een extra Schlopstow doa bennen, doa wia nuscht aus bennen. Dän Dash un de Milde bowen. Dan äwa däm haud ekj dan daut Dak, wua wie dan wia toobuen, kjliene Stow. Un gaunz aum Aunfank. Un daut es dan interessaunt, dan online deed wie, oba dan hab ekj mie daut jelieet, Webdesign met onse Pagina, dee deed ekj selfst moaken. Un een von miene Fru Primos von Monterrey, dee kjeem häa un lieed mie daut. Dee wia hia mol eene Wäakj, jo, äwa eene Wäakj. Hee lieed mie Dach fa Dach, bloos mol Webdesign un Photoshop un aul daut lieren. Dan noch emma opp YouTube soo väl. Hab Klaussen jenomen un Video nämen, dan funk ekj aun Videos to moaken. So jo, dan lieed ekj mie daut Video moaken un aul daut. Un dan hab ekj soo jeschauft aun ons online, ons Website un aul daut soo, jo, professionell moaken loten, soo goot ekj dan kunn. Un daut meent väl lieren. Ekj haud niemols een Buak jepublished. Waut es een Buak published? Dan funk ekj dan Städen, wua ekj daut kunn doonen. Un doaderch sie wie dan uk aun Amazon un Walmart bennen met dit. Ah, see. Dus wan du Internet oppkjikjst, waut doa oppkomt. Un du kaust väl aundre Lenda, dee ekj en. So daut brukt soo väl lieren un dee, waut, dus nuscht mott oajch gaunz kjlien bliewen, oba wie proowen onse Marke soo schmock moaken to doonen. So, waut ekj well sajen, wie, dan fungen Menschen aun von Mexico City. Un dan säden see, hey, wie kjeepen von die Mäl, wie jlikjen daut, wie wellen kjikjen komen, woo jie daut moaken. Okay, waut sajchst dan? Jo, wie sent op, kaust kjikjen komen. So wie haben Menschen jo von Monterrey, von Mexico City, dee flieen dan no Chihuahua un dan komen dee kjikjen. Un daut es werkjlich eefach, wua wie haben aunjefongen, wua wie nu noch sent. Soo kjlien. Soo eefach es daut. Un oba dee sent impressed, wan dee jlikjen de Jeschicht, woo dee haft von unjen aunjefongen. Oh jo. Soo, daut es nuscht oajch met gaunz unjen aunfangen. Daut bruck ekj soo väl vestalen. Bloos gaunz unjen aunfangen. Dan bloos consistent. Bloos doabie bliewen, doabie bliewen. Un nich aul dee, wie sajen emma, nich aule Eia en een Korf nämen, nich? Jo, jo. En een Basket nämen. Jo. Soo, ekj deed Holtoabeit, Hiesa buen, besied aum Aunfank, un äwa däm deed ekj dan Videooabeit, väl Cast-Videos hab ekj jemoakt. Väl Commercials, väl Videooabeit un waut Designs un soo. Soo, wie haben niemols bloos aun dit jeläft, daut wie deeden depending on dit. Daut es emma een bät besied jewast. Un daut wausen, wausen, wie haben uk soo jeschowen. Daut es daut dan deed. Naturalmente loten wausen. Soo, ekj denkj daut, wan wie räden aun een Business aunfangen, dan woat daut een soo wichtjet Dinkj sennen. Nich proowen daut et soo väl vestalen, dan veleicht soo mau een Schult nämen, bloos wäajen daut. Jo. Leewa loten unjen aunfangen un de Markt woat fa sikj selfst räden. Oh jo. Wan du een Service hast, wan du een Product, daut woat vekjeept. Du hast een Client, dee well waut du hast. Jo. Daut jeit soo, wäajen daut es, woo wie daut sajen, du vekjeefst nich een Hype. Jo. Soo väl Companies, dee vekjeepen waut Nies. Oba daut jeit soo lang, dan woaren Menschen en, hia es nich soo väl doahinja aus waut et loten deit. Jo. Oba daut es, dee sajen, daut es hia aunfangen, daut es, okay, veleicht wia et lang nich aulawäajen available, oba dee Menschen waut daut kunnen kjeepen, dee proowen daut, dee jlikjen daut, un dee vetalen daut wieda. Un ekj jleew, word of mouth, nich? Woo, jo, wudd ekj daut sajen? Derch, wan sikj daut romrät. Jo, wan eene Famielje ooda een Frint to mie kjemt un sajcht, du wurscht et sellen proowen, ekj wudd daut 100 mol ea doonen, jo, aus wan een Commercial, jo, opp Facebook ooda opp WhatsApp saj. Jo. Wäajen ekj jleew an. See haben daut jeprooft, ekj wudd daut kunnen proowen. Daut es gaunz bass. Un aundret es, wan du west een Business aunfangen, du kaust waut beeden, waut doa noch nich es. Ándale. Soo, en ons case, doa wieren Menschen, doa wieren nich Dietsche. Ekj haud aum Aunfank soo väl Mäl wajchjejäft aun Dietsche. Un dee säden, no, wie wellen ons wittet Mäl. Un dan wieren doa oba en Monterrey, en Guadalajara, Mexico City, en Cancun, wieren Menschen, dee sochten ons. Soo, daut es woo ekj dan aun Marketing aunkaum, woo ekj dee dan aunfunk, noch besied sent auntobeeden von miene Oabeit von Design ooda Social Media, wäajen ekj sach, waut doa fa eene Krauft bennen es. Du kaust von eene Schlopstow een Business aunfangen, du kaust bat Australia komen, ooda de, jo, gaunze Welt. Jo. Un soo jo, daut es väl doahinja aun waut beeden, waut doa fälen deit. Wan de Mercado daut nich haft, dan stuaw es nich, sent, un doa sent Menschen, dee woakjen opp de Wellen sent, well, hia es de Product. Un daut kaun eena doonen. Wan ekj daut hab kunt aunfangen, dan kaun eena, I mean, daut es, noch something, waut ekj saj, daut es fa een Podcast, fa dee wie nich mol Prepa derchjegonen, ekj jleew. Hia haben see noch een Deel jinjre Menschen, waut daut nich sent derchjegonen. Jo, ekj hab bloos een Joa Prepa, jo. Un ekj hab soo väl jelieet no däm. Daut School kjemt no däm. Sea väl. Sea väl. Läsen en de School, nich, läsen lieren. Läsen lieren, jo. Schriewen, räakjnen. Oba de hands-on, jo, kjemt no däm. Jo, un du motst soo väl Tiet nämen. Jeduldich sennen, oba daut kjemt dan wada aun. Un soo aus ekj säd, ekj haud dan von Aunfank aun emma jebät, wan daut Gott sien Wellen wia, daut wie sullen met dit schaufen, un ekj wist goanich, well ekj mien Läwen aun dit nämen, Mäl moaken, un soo. Jo. Un oba daut sach, daut kunn wie doonen, un ekj sie niemols soo ambitious jewast met daut. Okay. Oba mien Jebäd es, emma wia es Josef. Josef en Ägipten, daut wia een victim, nich? Jo. Dee hauden dän vekofft. Like, hee wudd uk kunnen bloos toop rätsjen un sajen, hey, daut mie jeit aules schlajcht, un siene Breeda vekofften am. Oba hee, daut sajcht, daut Gott säajent aules, waut hee deed. Wuarom? Wäajen hee deed aules soo goot, no. Wäajen hee deed daut, soo aus Gott well haben, nich? Daut hee deed, daut well ekj emma sajen. Ekj well daut doonen, waut du west. Wan du west, daut ekj met dit wieda moak, dit Business, dan well ekj daut doonen. Wan nich, dan well ekj selfst waut emma. Soo nich stoakj, ekj sie nich stoakj waut aun daut dit mott. Un ekj sie uk aware, daut dit Business woat nich 100 Joa bliewen. Wan du mol oppkjikjst, daut jeft meist nich eene Mark aun Business, waut äwa 100 es. Coca, jo, Coca-Cola haft äwa 100 Joa. Oba doa sent soo weinich Brands, waut doa lenja aus 50 Joa bliewen. Un soo, ekj sie uk faust aun dit, es dit, somehow, dit haft sikj, kaun soo natural wausen un ekj denkj, unja Gott sien Säajen, un daut es ons Wunsch, daut daut woat fa siene Ea sennen. Un ekj sie uk faust aun dit. Een Dach, wan aundre Marken komen, waut bäta dan aus wie dan, veleicht dan äwa däm aula tus selfst Mäl moaken. Daut wudd daut baste sennen. Ja. Un daut, oba uk noch een Dinkj, trigj met no business. Daut es waut Menschen interessieet, wan du transparent best. Ándale. Un du sajchst, weetst waut, du sust selfst daut Mäl moaken. Oba wan du nich Tiet hast, moak ekj daut fa die. Daut jeft Vetruen. Daut jeft Vetruen. Un dan uk opp Video wiesen, hey, hia es dien Weit. Dus ekj doo maunchmol nich väl. Ekj doo weinich opp Social Media fa integreren, oba hia es de Weit. Daut es soo aus dän Ackren. Un dan kaun hee sajen, hey, dit woa ekj lota äten. Un dän Weit aus aun mien Broot brinjen. Ándale. Daut jeft dee transparency. Daut es een Dinkj, waut meist kjeene Marke haft, nich? Kjeena well dee seenen, waut dee rut moakt. Dän connection von, woo kjemt daut? Nu ät ekj daut, ekj ät nich bloos mau een Product, ekj ät een Jefeel, nich? Ja. Ekj, daut es mau doahinja. Ja. Un wie dan uk soo, aus es, jie woaren seenen, daut soo emma whole grains for your whole family. Daut es, wie wellen dee, wie sent eene Famielje, wie sent een family business. Wie sent nich een grootet business, wie sent family. Soo daut soo, ekj denkj, woo groot wie woaren, wie wellen dän touch, dän human, daut menschliche Jefeel, daut ha wie doahinja. Ja. Daut es von miene Famielje fa die. Soo, ekj ha gaunze Kjinja fa diene gaunze Famielje. There you go. Ja. Soo ja, daut es een langa learning. Un väl, väl lieren jewast, krakjt met de Brand aunfangen, aules. Un oba wie sent dankboa un dankboa fa soo väl Menschen, waut ons doamet jeholpen haben. Waut ons haben jedonen jeft un haben ons Rot jejäft un soo. Ja. Sent wie dankboa fa un hia rom kjennen see daut kjeepen bie Organico Vital, bie Beutmann. Doa sent veschiedne Städen, waut jie to kjrieen. Un dan opp june Website. Ja. Un dan woat daut jlikj bie die jeschekjt. Wie doonen uk hia rom, aun Correo, Reishuer, Mestao, aun gaunz Mexiko. Well, daut jlikj fa aule aul, nich? Amazon bestalen un dan Kjemt opp mie aun. Frei de Luta se du. Ja. Ja. Soo ja, daut es de disponibel. Ja, aulsoo sea goot. Dankscheen fa aunkomen. Ons dit aules vetalen. Mie interessieet Grain uk emma soo. Un daut es väl wieet jewast. Daut Läwen benn, nich? Ja. Ja, daut Läwen benn. Un wie hopen, daut kaun somebody veleicht dee Uagen met opmoaken. Un ja, waut Mäl werkjlich es. Un soo, ja, ekj hop, daut kaun wäm halpen. Un wan du kaust selfst dee Mäl tus moaken, daut es daut baste. Daut es uk gaunz fresch. Ja, wan een Kuarn es, es een Spikja. Daut haft aul dee Nutrienten to sparen. Daut kaun Joaren oppbewoaren. Een Kuarn. Wan et drieech es un nich heet, un dan soo schwind aus du dän opmoakst, see daut to Mäl moaken, daut dan aunfangt dän valor nutricional, daut goode Vitaminen un daut langsom to velieren. Soo, oba wan du nich selfst een Mäl hast, selfst nich Tiet om daut to doonen, es wie dan uk ehrlich fa daut, ja. Soo, väl mol aus von komen, wie väl ons jie daut du tosetst. Ja, dankscheen. Dankscheen fa mie hia haben un fa tohorchen. Ja. Räd wie näakjstet Mol wieda. Bie näakjste Wäakj.